السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، دا ٹائما کرے نن ڈسٹرکٹ مستونگ اٹن اور یقیناً نم خننگ اُرے دا اسہ زیبا ءُ مش اسے اور داڑے کرے نن بسنن۔ گڑاس سنگت آک ہم اریرک اور انتئے کہ نمے خبر ءِ چھٹیکو اور چھٹی تا وجہ غان کرے سنگت آک ہندا پاریر اسہ چنکو گیدرنگ اس مرے اور کرے نا سنگت آک بسن داڑے پکنک پوائنٹ سے اسہ چنکو اور مطلب کرے ہندا پا کہ خاموشی جاگہ سے اور کرے مخلوق داخس ہنپک بفک دا علاقہ غاتیٹی چنکو چنکو دیر ءُ تو نن اُرا نا اینو سنگت آک ہم فارغ ءُ تو گڑاس نن پارین سنگت آتتون حال احوال کینہ اور کرے اینو بسنن۔ داڑے پکنک پوائنٹ آ تو انشاءاللہ کرے نن گڑاس داڑے سنگت آک بسنو اوتو پکنک کننگ ءُ تو نن اوتو تو حال احوال کینہ اور یقیناً گڑاس سنگت آک کرے چاہ کننگ ٹی مشغول ءُ اور گڑاس سنگت آک کرے نشانہ بازی ٹی مشغول ءُ اور ای اگہ نمے نشان ایتیو تو نن اوتو کن ہم کانہ۔ اور او سنگت آتتون حال احوال کینہ کہ دا ٹائما کرے او یقیناً داڑے کرے مصروف ءُ تو اوتتون حال احوال کینہ اور گڑاس سنگت آک کرے نشانہ بازی کننگ اوتتون حال احوال کینہ اور خننگ اُرے دا زیبا ءُ اسہ نظارہ سے اور پکنک پوائنٹ اسے۔ نن تو گڑاس سنگت آک داڑے زندوک نن حال احوال کینہ تا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ سنگت آک امر اُرے؟ چیٹ خوش اُرے؟ انت کننگ اُرے دا پا بس ایکا۔ نشانہ بازی اس چنکو۔ اچھا۔ نشانہ بازی سے چنکو۔ خلوا اُرن تا۔ سنگت آک تینا نشانے صحیح کننگو۔ ہاں۔ ہُرنگو کہ نشانہ نا امر ءِ۔ ہاں۔ کہ بسنن داڑے بہترینو جاگہ سے، دا کنا بہترین خل۔ پکنک پوائنٹ اسے۔ اچھا۔ اور سنگت آک جوان انجوائے کننگو، اوتیٹی کہ ارے پروفیسر ہم ارے، ایلو شعبہ غاتا ہم ارے، بہترینو جاگہ سے۔ ننے تو بھاز پسند بسک، سائیڈو جاگہ سے، منگچر نا خڑک آ اور شیرین آب نا نیام اٹی، مطلب بارڈر ایریا پاننگ چاس تے، قلات اور منگچر نا نیام اٹی۔ تو امر لگا نمے دا مشکو نظارہ غاک؟ بہترینو جاگہ سے، دا نظارہ ہندن ءِ دنکہ مولہ و چٹوک خضدار نا، ہندن بہترین، تو داڑے چنکو آبشار اس مرے، دیر مرے اور مش ماس آ سائیڈو جاگہ سے۔ تو سنگت آک بھاز خوشی مس ننے کہ جوانو جاگہ اس نی ننے ایسس اور سائیڈو جاگہ سے ایسس ننے، تو جوان سنگت آک کہ ارے محظوظ مننگو، انجوائے کننگو۔ منتوار، منتوار، منتوار۔ یقیناً سنگت آک دنکہ پاریر ای عباس جان نا کنڈ آ کاو انتئے نشانہ بازی تو کرے۔ الحمدللہ، بھاز بہترینو جاگہ اس، بھاز بہترینو پوائنٹ اسے، بھاز سکون حد آن زیادہ، ماشاءاللہ، بھاز انت پاو کہ اسہ کل آن بھلا ہیت دادے کہ داڑے موبائل نا سگنل اف۔ اچھا۔ ہراسے کہ پریشانی کو، ٹینشن آکو موبائل نا، اوڑان نن مرن۔ مطلب نی پاس ہراڑے سگنل آک مفس او کرے پرسکون جاگہ۔ بالکل، بھاز پرسکون مریک۔ انتئے موبائل بھاز جوانو ٹیکنالوجی اس ہم ارے، لیکن اینو پگہ نن کہ اودے غلط استعمال کننگ ٹی اُن، غلط استعمال نا وجہ غان کہ ارے کل ٹینشن آک زیادہ مریرہ۔ نن کوشش کینہ ہندنو جاگہ اس کان کہ موبائل نا سگنل آک مفس، تانکہ سنگت ساتھیک ننا تولن جاگہ اس، گیدرنگ اس کین، اسٹ ایلو نا حال احوال آتے ہلین، حال احوال اس تننگ کینک۔ لہٰذا دا ہندنو جاگہ اسے کہ داڑے موبائل نا سگنل افک اور کل سنگت آک تولوکن ہیت گپ ٹی تینا ہمو حال احوال اٹی مشغول۔ اچھا، عباس جان، ای خنیوہ ہراتم کہ چھٹی نا دے اس مریکک، تو نم سنگت آک کل اسہ جاگہ مریرے اور کارے پکنک پوائنٹ آتا سر مریرے، دنکہ اینو سنگت آک نم دا بسنو علاقہ جی، بالکل۔ انتئے کہ ہتمے پال خوری ءِ۔ بالکل۔ تو اینو انت انت بندوبست ارے نم تو؟ اینو ماشاءاللہ خریش نا بندوبست ارے، پرواڷ نا بندوبست ارے، سورنگا پاڷ نا بندوبست ارے۔ اور اوکان علاوہ سنگت آک روش کننگ ٹی ءُ اور تکہ کننگ ٹی ءُ، بقایا کہ ارے ٹکی تلی۔ ٹکی تلی موجود ءِ نن تو، ہراسے کہ ننا دیسی انگا اور ہراسے ننا کہ ارے خلقی انگا خوراک آکو ہم موجود ءُ، ہراسے ننا شہر ئنا خوراک آکو ہم موجود ءُ۔ ہراڑے مٹوری تو ننا تو لہٰذا ہندا تیسنن بسنن داڑے گیدرنگ اسے کہ اور تولنگ اسے کہ ہیت گپ اسے کہ بسنن۔ اچھا، کمی محسوس مفک، خان مرے۔ بالکل، بالکل، خان کہ مرے ننے ارانا کمی محسوس مفک۔ منتوار، یقیناً سنگت آک دنکہ عباس جان پارے ہراتم خان کہ نن تو مریک تو ننے ارانا کمی محسوس مفک، انتئے کہ چاہ مرے اور کتغ مرے، اراغ مرے کرے او ماشاءاللہ کرے اونا دو ٹی مزہ مرے اور کرے او ایلو کیک اور دا ٹائما نن خننگن کہ خان جان کرے چاہ ہم ایلو کرے، نن ہرفنہ امرو چاہ سے ایتک ننے اور یقیناً نم دا خننگ اُرے سنگت آک دا ٹائما کرے خان جان چاہ ہم بیٹ کرینے تو نن اوڑتو حال احوال کینہ۔ السلام علیکم خان جان۔ وعلیکم السلام۔ طبیعت جوان، پین ٹیٹ خوش، خیر خیر، طبیعت جوان۔ پین جوڑ اچھا، دا پا کہ ماشاءاللہ سنگت آک بھاز ایلو ہنا کریر کہ پائک خان جان مریک تو ننے ہچ گڑا نا ضرورت مفک۔ تو انت پاسہ اور امرو چاہ سے ایتسہ؟ دا اوتا مہر ءِ کہ داخس کنا خیال ءِ کیرہ۔ تو ای سنگت آتیک شیر چاہ کننگ اٹ۔ جی ہاں۔ بس دا تیاری اٹے۔ اچھا۔ داسکا پتی شاتنٹ تہ، داسہ شاوہ تہ۔ چاہ نا بوچ شاوہ تہ داسہ۔ اچھا، پین انت حال احوال کہ دا مر بسنو پکنک پوائنٹ امر خننگ ارے؟ سر، پکنک پوائنٹ اسہ بھاز زبردست ءُ کل آن بھلا ہیت دادے کہ داڑے خاموشی ءِ، پرسکون ءُ جاگہ اسے اور دا حالت آتیٹی ہر کس پائے ہندنو جاگہ اس کاو کہ خاموشی مریٹ تہ۔ شور مف، شور شرابہ مف، خاموشی اٹ دا سنگتاک تولوکو، کس کباب کننگے، کس روسٹ کننگے، کنے چاہ نا ذمہ ءِ تسنو۔ ای فی الحال چاہ تو لگوکٹ، و داکا پد لگنہ کڑائی تو۔ ہاں، ای کاو سنگت۔ اور دا ٹائما نن تو ننا خواجہ مہربان عزیز آبادی صاحب ہم ہنداڑے موجود ءِ اور نن اوڑان ہرفنہ کہ او ننا مہربان انت پائک دا حوالہ ٹی اور انت سنگت آتیکا ہندن بندوبست اس کرینے، دنکہ عباس جان اس کہ ایلو سنگت آک پاریر تینا حال حوالے کہ انت انت مسنے، تو ای دا سائیڈ ہندن بریو تاکہ کرے عزیز آبادی صاحب تو امید کہ منتوار، جی جی خواجہ، ترا۔ دانگ بڑزا سر۔ اچھا۔ انت حال حوالے نما؟ دعا سر، پینٹر خوش۔ خیر خیریت۔ یعنی شار نا ہرا ماحول ءِ، شار نا ہرا ماحول ءِ، او ماحول اینو پگہ نا دور ٹی انسان بھاز مطلب اوڑان دل برداشت مسنے، یعنی او ہندا کوشش کیک کہ اسہ قدرتی او ماحول اس کنے میسر مرے۔ شار نا زندگی ہنانے محدود مسنے اور دا اکثر کہ دا سنگت آک سیل سواد کیرہ، پکنک کیرہ تو داڑان ظاہر مریک کہ او شار نا ہرا زندگی ءِ، او زندگی آن اوفک بیزاری نا اظہار ءِ کننگ ٹی او، اور ہندا قدرتی آ ماحول ہرا کہ ننا بلوچستان ٹی ہرا کنڈا کاس اوڑے قدرتی ماحول نے نظر بریکک، اونا مشکو، اونا جلکو اور اینو ہندا سلسلہ ٹی گڑاس سنگت آک اوار مسنن کہ برین دا تینا قدرتی آ ماحول ءِ ہرن اور تینا قدرتی آ ماحول آن لطف اندوز مرینک۔ اور اوکا علاوہ اسہ سنگت آتا اسہ کچاری ئس ہم مننگ کیک، اسہ تولنگ ئس ہم مننگ کیک، اسہ ایلو تو حال حوال ئس ہم مننگ کیک۔ شار نا زندگی بھاز مصروف زندگی ئسے اور دہننگا ٹائم آتے سنگت آک ہرا وخت کہ کشرہ تاکہ سنگت آک اسہ ایلو ئے خنیر، اوڑتون حالی حوالی مس ایلو تینا مرے، قربت ودی مرے، شار نا زندگی دا قربت آتا مر کرینے۔ اور ہندا خاطر نن داڑے بسنن کہ داڑے ننا اسہ ایلو تون تولنگ مرے، اواری مرے، اسہ ایلو تون تینا درد ءِ، تینا خوشی ءِ، تینا مخنگ ءِ، تینا ٹوک ءِ، تینا ٹکار ءِ سنگت آتون اوار شیئر کین۔ انتئے کہ نی ہرا ویڈیو ءِ کننگ ٹی او یقیناً دا اسہ یادگارو ویڈیوس مرے اور دننگا موقع آک بھاز کم انسان نا زندگی ٹی بریرہ۔ نما بھاز بھاز منت وار۔ گڑاس سنگت پین ہم بسن، نن اوتے ہم خنین۔ پابو انت تیاری مننگ ءِ خیرٹ پکنک؟ نن بس لگوکن سنگت آتے کہ تکہ اس کینہ انشاءاللہ ککڑ نا۔ اور گڑاس روڈ انا ہم سو ایسنن انشاءاللہ۔ بس زر سے آن پد سرو کینہ سنگت آتے انشاءاللہ، ایتنہ تے اللہ خیر کے۔ تو امر خننگ ارے پکنک پوائنٹ؟ بھاز بہترین ماشاءاللہ، بھاز جوان جاگہ سے، بہترین جاگہ سے۔ پرسکون؟ بھاز بالکل پرسکون۔ اللہ نا احسان، شکر۔ منت وار، نن سنگت تو حال حوال کینہ کہ سنگت اکن پارہ دا وار ٹی۔ سر ضیاء الدین بلوچ کنا پن ءِ۔ جی ہاں۔ بس ہندا سنگت آک کرے پروگرام کریسر اچانک ہندا شیرناپ نا۔ جی ہاں۔ تو استو حال حوالی مس سنگت تو کہ بھئی پکنک نا پروگرام ءِ۔ جی ہاں۔ تو بس نن ہم لبیک پارین سنگت تو کہ بھئی کان آؤٹنگ اس مریک، اسہ ریفریشمنٹ اس مریک، پوسکنو جاگہ سے، پوسکنو بندغ او، علاقہ ءِ جند انا ننا علاقہ ءِ تینا خنن، تینا علاقہ نا بندغ آتے خنن۔ اور داڑے نم منت وار نما کہ نم ننے داڑے ایسرے، دا علاقہ حالانکہ نن مستونگ روڈ اٹی ہنداڑے چنک آن بھلن مسن، دا علاقہ ءِ نن خنتویسن، دا خوبصورت انگا جاگہ ءِ۔ تو سنگت آک نم ننے ایسرے، دا جاگہ ءِ نن خنان۔ تو انت تیاری مننگ نا خننگ ان کرے، دا کباب نا تیاری کننگ ارے؟ داتے ٹی انت انت خلنگ ارے، امر مزیدار کیرہ تا؟ داتے ٹی کرے دا ننا اولیکو فیز ءِ خوراک نا۔ اچھا۔ داد کرے، داد تکے۔ دادے نواز صاحب، پروفیسر نواز صاحب کرے، ہمیکا اراغان آلریڈی مثالہ مثالہ خلکنے تا۔ داسہ نن سیخ کننگ تا، داسہ بسینہ تا سنگت آتے ولدا سرو کین۔ ارٹمیکو فیز اٹ کرے، ولدا سنگت آتے نن روسٹ کنفنہ۔ اور نما لوکل آ سنگت آتا منت وار ان، نن کہ شیلانچ نا بندوبست ءِ کرینو، سور انگا پاڷ نا بندوبست ءِ کرینو، سیراغ۔ تو انشاءاللہ او سیراغ مونی کرے، اوتے جتا ویڈیو کنون سنگت آتے نشان ایتون، انتئے کہ ہراکہ ننا بلوچستان نا دا ٹائما بلوچستان میڈیا نا سنگت آکو، ویورز آکو ہورنگ خوارہ کہ انت مننگ ءِ پکنک پوائنٹ آتیٹی ہراتم سنگت آک چھٹی مریرہ تو دا ہتم نا دے تیٹی اور کہ پھر کیک جمر کیک اوک پد ہتم مریک، پال خوری مریک۔ نن ہران کرے سنگت آک علاقہ غاتیٹ تینا مصروف مرور تو نن پارین کرے اینو سنگت آتے کرے سیراغ نا اسہ بندوبست اس مرے اور سور و پال نا اور کرے خاص طور پر بورکی ٹکی تلی پارہ تو اونا بندوبست کرینن۔ اور نما منت وار کہ نم ہمیکا ماشاءاللہ کرے تینا بندوبست اس تو بسنو۔ نما منت وارن۔ دا گڑاک شار ٹی ہم رسینگرہ نا؟ جی ہاں۔ اے لوکل گڑاتے ہراتے کہ نم ایسنرے او کرے ہر جاگہ رسینگنگ کننگ کپسہ نے۔ ہر بندغ کرے اوتان کرے لطف اندوز مننگ کننگ کپک۔ تو نن نما منت وارن کہ نم نن کہ کرے شیلانچ، سور و پاٹ و دا لوکل ٹکی تلی وغیرہ داتا بندوبست کرینورے۔ دا انتئے دا گڑاک ننے شار اٹ کرے دا ودی مفسہ، نن داتان کرے نن لطف اندوز مننگ کننگ کین۔ تو نما بھاز منت وار کہ نم نن کہ اود بندوبست لکھ منت وار۔ یقیناً ہر سنگت نا اسہ تینا مہر اسے اور دنکہ سنگت آتا پاریٹ وختی تو داڑے گڑاس پین سنگت ارے، نن اوتو تو علاقہ نا سنگت اکو، نن اوتو تو حال حوال کینہ، سعد اللہ ارے اور خاص طور پر منیر جان ارے۔ منیر جان امر اس؟ اللہ نا احسان، شکر، خیر، منت وار۔ اچھا منیر جان، امر خننگ اس پکنک پوائنٹ ءِ؟ نن وار وار ہرفنہ دا خاطر ان کہ پرسکونو جاگہ سے نن۔ پرسکونو شار تیٹی کرے، اسہ تو دادے کہ ٹینشن نا زندگی ءِ، اور داڑے بندغ پیش تمکک ماحول ٹی تو انسان کرے پرسکون مریکک، اور ٹینشن آتیان مر مریکک، اور وقتاً فوقتاً کرے بندغ کرے پکنک پوائنٹ آتیا بندغ پیش تمسا کائے جوان ءِ۔ اچھا، نن خننگو سنگتک ٹوک ٹکال ہم کننگو، مخنگو۔ او تو لازمی است اسہ زندگی نا۔ مطلب کرے داڑے ای پاو ہندن لگک دتر بندغ نا ودک۔ دتر ودک، بالکل دا ہیت ءِ۔ او۔ پروگرام کریر کہ نن کرے مش جبل تا پارہ غا کرے مون کین۔ تو دا مش جبل تا پارہ غا ہرا کہ ننا قدرت نا کرے رنگ آکو، ننا بلوچستان ہرا مستونگ نا کرے کرگا کرے ہرا مستونگ و منگچر نا نیام اٹی۔ دا بسن جاگہ غا نما مہر آتا صدقہ ٹی تو نما مہر آتا صدقہ ٹی نن داڑے کہ بسن داڑے عجبو ندارہ اس، اور دا ندارہ ٹی کرے دیر ہراکہ بولان نا، چٹوک نا، مولہ نا پاریرہ سنگتاک، تو بھاز گچین وڑ اٹ اوٹی کرے مطلب دیر ہم اسکہ، اور سنگتاک داڑے بسنو تینا کرے اسہ شغل اسے کہ اسہ پکنک اسے کہ تو نما مہر آک ننے داڑے چکار ایسر اور داڑے نن بسنک اور دا قدرت نا رنگ آتیان کرے نن چس ہلنگن اور سنگت آک بوگ شوگ ہم اوار کرے مننگ ٹی ءِ، بوگ شوگی رنگ آک ہم داڑے اریر، داڑے کس کرے چاہ کننگ ٹی ءِ، ہرا وڑ کہ نم خریش ءِ یا خسی خسی مسک یا سور انگا پاڷ خاسن مسک تو ٹکی تلی داتے نم ایسنرے تو دا ہرا کہ ننا کچاری ءِ دانا کرے، مطلب نم چس ءِ کرے تینا ہمو خلقی آ کرے خوراک آتے ٹی پین زیات کرینو۔ تا میڈیا نا سنگت آک دنکہ نن نمے پارین کہ دا ٹائم آ کرے نم خننگ ارے سیراغ ہم تیار ءِ اور کرے ٹکی تلی پاستے، خسی پاستے اور ماشاءاللہ ہرا سنگت آک کباب ءِ تیار کرینو اوہم اریر۔ تو کنا خیال سنگت آک ماشاءاللہ سہب ئنا دم درینگانو اور تیزی ٹی خننگ استا۔ سنگت آک کرے سیراغ مرے، خریش مرے، داتا مزہ ءِ ہلنگو۔ تو ننا با ہم دیر ہرفے، کنا خیال نما ہم با دیر ہرفوئے۔ تو نن پان، نن ہم کان سنگت تو اوار مرین اور کرے دا مزہ ءِ نمے اسکان سر کین۔